Insung Maicham, October tarik 19. A thupi: Lal Jesu hung kitna panina. Changtel: Nasepte bung 1 chang 10 le 11. Ama lâkto ah a um lai tak ah van lam a et zing lai un, a kiang un mi pani puanvam sil in a hung ding phut ziang tau a. Amau chun, Galili mite haw, bang a tia van lam en ah ding zing la hiu em? Zia Jesu la kiang ua kipat van lam ah lâkto a um hi, van lam ah chia to la mu gual ngei un hung kit ding ahi, a hun tiu a. Lal Jesu hung kitna chungchâng hi ziltilna leh gindan chuam chuam a tam ma ma. Bang gual tak ah hung ding a hem ti le gendan leh gindan kibanglo tamtak a um hi. Khenkhat chun Lal Jesu hi ama hung talo in, a ziltilna leh a thagau ah ei umpina hi a hun tawk in a ngai u. Pentecost ni khan a hung tai ti pawl le a um ui. Ama khêl khêl hung ding ah gingcha lo leh ngaisa lo le a um ui. Maleh i Lalpau Jesu Khrista hin Bible ah vansawlchâkte gen gual in a taksa ngei ah hung kit ding ahi, mu thei ngei in hung kit ding ahi. Lal Jesu hung kitna thu hi kochuam leh mimal hinkhua ah ei umpina hi tawh mêkmat ding ahi puai. A hung kit hun ah chun lim tak ah ngâktute leh thiltu hi dingin gingtute'n ginum tak in i ngâk zing ding uh ahi.